Künüla süküto, küpre kümüre küsü yo rükukuto küsü yorba. Küpre to, küpre kümüzho küsü yo, Venü Vadeo Rünguzu. Küpre toyo, Mülüchi Vadeo Rünguzu. Siji kümüzho. Tüyo minute pü vole. Hihi to püshi, utümü kava hino, ne to tüme to, püsüno, rüzü püsüno. Ma tümi ko, ye de, ye de, soyo. 30 seconds left. Referee ce to zasi khaküsü katü kürao lü, küpre kümüzho küsü Venü Vadeo vetale. Referee ce to zasi ngoke, katü kürao lü, küpre kümüzho küsü Venü Vadeo vede. Yetu le vasa rünozo, singilado. Referee zasi khaküsü, katü kürao lü, kümüzho küsü Venü Vadeo vede. Referee ce lü ngoke, katü künao lü Venü Vadeo vede. Chila kütha, chepa kümüre pu chepa pu kütha yo, Venü Vadeo, puthe thoyo, chepa kümüzho küsü yo, Vemuto Nyekha. Venü Vadeo hi, Zaseta Vadeo nu, pu Rünguzumi pü, pu külhüzho tsi 17 ba, pu feet 5 mu inch 11 kiba, pu share hete tsinsuba, pu International Hornbill Naga Wrestling Championship 2023 lü ko participate thiküva thüma pü, mu rüna künalü ko to thi hi ko ba. Vemuto Nyekha pu po za Late Vekuto Nyekha, pu Chozuba town lü künhümi pü. Pu tütse mu chüzü sü ba, pu feet 5 mu inch süri ba, pu share hete tha mu hete chi mu tü thava. Pu CRWA bakana reserve mu Chakhesang Wrestling Association ba pu ko reserve. Mu pu rüna künalü first mo ba. Hini künü küva sale, under 16 ko, küvi tho küsü sü, para no, sidi küsü ma. Siyi, kuko, video receipt kole. Second, Sumri Lute. Pola sü do, under 16 ko, tütü sa do so, pu khe tü yo, dü tü sa pu, pu nyi rüzü kübale, dü tü pu kümüzane küdana, rüzü su küdana. Ije yi, third position, number 6, tütü sa do so, pu tütü do. Defense, pu ngu lu de. Katü kürale rüzü kübale. Chepa kümüre küsü Venü Vadeo vetare. Referee cho, zasi kakasa, katü künao shi, Venü Vadeo vere. Tsühi, chepa kümüre küsü, sülüno bahi, Venü Vadeo, putse toyo, chepa kümüzho küsü yo hi, Rükülhe Peseo. Venü Vadeo hi, pu po Zaseta Vadeo, pu Rünguzumi ke, pu külhüzho tsi 17 ba, pu rükü feet 5 mu inch 11 ba, pu mushi kg hete su shiraba. Kg hete su shiraba. Pukreto Rükülhe Peseo. Referee cho, zasi kakasa. Katü kürao lü, chepa kümüre küsü Venü Vadeo vetare. Rükülhe Peseo, pu po za Modumo Peseo, pu Rünguzumi pe. Pu külhüzho tse mütsü lü thüna ba, pu feet 5 mu inch 7 ba, pu mushi kg hete thaba. Hini künü küva sale, so küta sa tole, tsühi senior category le, number 6 ta tsühi shi, mu under 16 le position ko ke ko se, number mu sai, kürüte pilo, ilü tamo kütse, moko mütüko, müsü süyo. Referee cho, zasi kakasa, katü kemalashi, Mister Venü Vadeo po vere, Rükülhe Peseo, kevitho kena dinato, oko tuta, vasimui, Chozuba Range Wrestling Association kemutole, Venü Vadeo po kevitho sotinato, puketoyo, Rükülhe Peseo, number kena dinato.